Moilan te nap mei, hatüopa hipak sanga yinne mei phapu yin Kahwang te minyong phanang. Üne, ate support ne meng hampu nyupalan, üne nyanaolan, cheinaolan. Üyin mei ngohnang pei she mongham me tainang, üne tüophei jamshe Happy Merry Christmas salam ngaolan jai tamnang. Üne hatüophei jamshe, hatüo teman Konyak jing hemlai Bible ngaipu jing me tüo üjingha jing ao hunangki, tüokhei me, üwangne hatüo jing i hunangki, hatüo me Bible jing me üjingha ji i hunangki. Bible me, hatüo Konyak Bible khei me, hatüo Konyak Bible me, Konyak ngao me sa hatüo nyanne ngenang tüokhei me, hatüo me, ütah te ngaipu she ngenang hatüo me, tüokhei me, üne, ngai nyih him nyih, peiklak kipak me, jam linglak, Bible jam linglak ne meng kema, hatüo yikao me, Konyak ngao me nyanyange, ünyu hatüo yikao me English ngao me nyanyange she. Hüke ngai kema meiha shepu yang. Hangne shi ma, hatüo Konyak Bible yahyange, yopnok te taiwante. Hatüo konnyüopalan-e English ngao me ikema, hatüo yamwante yetao, üpong yetaopu jengohnangki üto. Üne tüokhei me, tenyih ngai nyihpu jelalan-o. Iman-e English ngao sa shingpu khei. Tüokhei me iman-e Revelation shi kema shinglak tüokhei, ütah te ngai kema shi kema iman-e yeshinglak khei tüokhei me, yoi ngao-o shing oklak ne, tenyih ngai nyihpu jelalan-a. Iman-o shing oklak jingne. Hatüo yikao me English ngao me nyanyange, ünyu hatüo yikao me Konyak ngao me nyan kema iman-a. English ngao me hüke yapoi Konyak ngao me hüke nyikpu yang she iman-o shing oklak ne hüke ngaipu meiha shepu yang she tao teipu itamnang. Tüokhei me hatüo itampu Bible jing me hao tampu paopu ne meng kema. Nang numan shishao me paopu ne meng kema. Jesu Khrista pupu min me ümeng min phao she hatüo ngao itamnang. Üne, hatüo hemlai. Hemlai ngaipu-a, mewang hongwang ngaiwante hatüo jamloi yipu, yongpu, teshinne. Hatüo ki hem, Bible ki ja, Bible phei ja ki ngaipu, hatüo jamloi yi ngohyangki, jamloi yiyangki jonwante-o. Hem lokyange mansho nehoi, hatüo yak-a nyaiye ta ngohhamyangki, tüokhei me. Teninga hatüopa hemlai ngaipa jamloi meinang, üne monghümnang halan me laklak kei she, kahta mapu-a, hemlai wangje she ngaiwante moppu jayangki, üne lamme lamme status me hüke ngeyangki, hemlai lamme lamme haoyange, wangje she ngaipu jingne. Tüokhei me tao teyangki wangje she hangne hemlai leije hampei no she tao hüke teyangki. Tüokhei me, teninga hatüopa hemlai-a, jamloi she meinang, üne, jonwante meinang, shuyo shuinang, she jamloi mei ngenang tüokhei me. Halan me laklak üja she, hemlai ngaipa halan me laklak üja she monghümnang, üne hemlai-a, ülangpa hemlai. Hatüo me lok ngohyange, ülangpa hem lok ngohyange, hemlai mepu lok ngohyange, ülapa hemlai me lok ne she wante. Hatüo ki-e hem lok wante hem yejam me ngainang hangne shi ma, ülang hemlai me lokpulan sheyong ngohpu khei, ünyu üla hemlai ngaiyang phei me lokpu hatüo manpulan-a kahta ma yinang, tüokhei me, yopnok me Christmas hem lok ne she yapoi yejampu. Tune yo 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 she ngaipu ünyu meaning-o üla lingyange ngaipu ngenang hatüo üla hemlai ma-a. Tüokhei me yejam üne hatüo hem lok wante, yopnok me hem lok wante-a. Hümyinpu hoi hahpu jali-e, taste ünangpa jengohnang. Hüyangpoi monghümnang, shinge manpulan ma ngaiwangpu khei me. Hatüo hem-a ülapa mepu tune-o mamshe shinglak üja she monghümnang. Tüokhei me, tia taowa, hatüo hem me, hatüo me jaipu, mi-e English me sa lok-e jayangki, hüyangpoi ülangpa hemlai mo ngohnang pei, hatüopa hemlai üla ngaiyang phei me, hatüo me lokpu tao jayangki, tüokhei me tia sa tao hatüo hem lokkening, Jesu pupu jeng hatüo hem lokkening. Üjai me mahu sing ta jan leng meng me. Yong wan Jesu nao ta ka sang ji yang e. I shi jing je wang san ha la ne lai Itaipa hemlai hei Bible jeng me tao itaipu yome, numane yahlak atam nehoi ngoh kema, hatüo video mamshe share ne meng kei, üne hatüowa hemlai ngaipu hei lingpulan, Bible lingpulan, hatüo taishengpulan shong te mamshe hatüo video ngoi tamlak shingne support ne meng kei, üne hatüo tao hatüo jeng me ngaopu yome paopu ne meng kema, ümeng min phao she, hatüo ngao itamnang.